Nou ni kanmarad Papi. Vwala. Vwala, ou té la jòdi-a, ou té la épi sé manmay-la, le 22 mé. Sa ou ka tiré kòm konklizyon dè sa nou fè jòdi-a? A ben, a plizyè nivo. Prèmyé bagay-la, sé ke sé an trè, trè bèl inisyativ dè ba moun manjé, épi ke manjé ke nou pa achté Génipa oubyen kay sé bétjé-a. Donk la, nou kay planté, bon, nou kay planté. Épi la question de l'alimentaire, épi de l'autonomie alimentaire, épi l'indépendance alimentaire. Si bato-a pa ka chayé ankò, kisa nou va fè? Bon, dakò. Mèsi ankò. C'était un reportage de Léon Sauveur sur l'actualité locale pour l'émission Sa ka fèt an péyi nou sur Radio Apal Jikanbout.